เรื่องประกันสังคมครับ เพิ่นเชิญชวนเด้อ พี่น้องที่เป็นผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วก็ 39 ที่อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลครับ ประจำปี 2568 ครับ เขาเปิดแล้ว ให้เปลี่ยนโรงพยาบาลได้แล้ว ท่านมักโรงพยาบาลใด โรงพยาบาลในหัวใจ โรงพยาบาลใดรักษาดีบ่ดี ท่านอยากเปลี่ยนโรงพยาบาล กรุณาครับ เปลี่ยนเลย แต่ว่าถ้าโรงพยาบาลเก่าดีแล้ว บ่ต้องเปลี่ยนแล้ว เขาบริการดีแล้ว ก็เอาไว้คือเก่า สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วก็ 39 เด้อครับ เพิ่นวางสิ เพิ่นประกาศแจ้งผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ที่อยากเปลี่ยนโรงพยาบาลประจำปี 2568 ให้รีบดำเนินการภายในวันที่ 31 มีนา ใกล้แล้วตัวนี้ มื้อนี้ 27 ละ 28 29 30 31 อีก 4 มื้อ 4 คืน ซึ่งเป็นช่วงที่สามารถเปลี่ยนได้ปีละ 1 ครั้งครับ หรือกรณีย้ายที่อยู่ที่ทำงาน เปลี่ยนได้ง่ายๆ เพิ่นว่าแสนง่ายเลย ผ่านระบบออนไลน์ บ่ต้องเสียเวลาเดินทาง มีอยู่ตั้งหลายช่องทาง พี่น้องเลือกเอา ว่าเฮาเหมาะสมกับช่องทางใดครับ อันแรกเลยก็ยื่นผ่านเว็บไซต์ www.sso.go.th เพิ่นว่า เข้าไปในเว็บไซต์เขา เข้าสู่ระบบสมัครสมาชิก กดเปลี่ยน สถานพยาบาล เลือกเหตุผลในการเปลี่ยนสถานพยาบาลใหม่ที่ต้องการ อ่านหลักเกณฑ์ กดยอมรับข้อตกลง พร้อมกดบันทึก สิทธิ์ก็จะเริ่มขึ้นในวันที่ 1 แล้วก็ 16 ของเดือน เห็นบ่ มาทันใจคือกันเด้ อันที่สอง ยื่นผ่านแอปพลิเคชัน SSO Plus เพิ่นว่า อ้าว กดเข้าไปหาแอปพลิเคชันนี้ขึ้นมา เข้าไปเบิ่ง ลงทะเบียนโดยเลข 13 หลัก ตามบัตรประชาชนนะครับ รอการยืนยันตัวตนผ่านระบบ OTP เห็นบ่ เลือกเมนูเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกสถานพยาบาลที่ต้องการ อ่านหลักเกณฑ์ อ่านดีๆ เด้อครับ กดยืนยัน รอผลการตรวจสอบ แล้วก็เริ่มมีสิทธิ์ในวันที่ 1 และ 16 ของทุกเดือนครับ อันที่สาม ทำรายการผ่าน LINE OA ของสำนักงานประกันสังคม ท่านก็เข้าไปเพิ่มเพื่อนก่อน เป็นเพื่อนเป็นหมู่กับสำนักงานประกันสังคมก่อน แล้วก็เลือกข้อมูลของผู้ประกันตน เลือกเมนูเปลี่ยนสถานพยาบาล เลือกเหตุผลที่ต้องการเปลี่ยนเพราะหยัง ก็เบิ่งเอา เขาก็สิมีช่องให้เลือก เลือกสถานบริการใหม่ที่ต้องการเลือก แล้วก็กดข้อตกลงยอมรับ ยืนยัน สิทธิ์ก็เริ่มขึ้นวันที่ 1 แล้วก็ 16 ของเดือนครับ แล้วแบบสุดท้ายเลย แบบวอล์กอิน ไปด้วยตนเอง บ่ถนัด ทั้งเว็บไซต์ ทั้งไลน์ ทั้งหยังก็บ่เก่งบ่คล่อง ย้านเฮ็ดผิดเฮ็ดถูก ไปเองดีกว่า ว่าก็ไปติล่ะครับ ไปเลย ไปสำนักงานประกันสังคม ถ้าอยู่กรุงเทพฯ ก็ไปกรุงเทพฯ สำนักงานประกันสังคมกรุงเทพฯ ถ้าอยู่ในพื้นที่ก็มีอยู่ทุกจังหวัด สำนักงานประกันสังคมจังหวัด ที่มีสาขาก็ไปหม่องสาขาก็ได้ ไปเลยครับ ไปหม่องเขาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานโดยตรงเลย สบายใจครับ บัดนี้ท่านก็ไปตรวจสอบรายชื่อสถานพยาบาลที่ท่านเปลี่ยนนะครับ เบิ่งได้อยู่ในเว็บไซต์ของสำนักงานประกันสังคมครับ หรือสายด่วนก็ได้ โทรไป 1506 โทรไปถามเบิ่งว่าที่เฮาเปลี่ยนโรงพยาบาลใหม่ เวลาเจ็บไข้ได้ป่วย เฮาไปโรงพยาบาลใหม่เลยแม่นบ่ หรือมาโรงพยาบาลเก่าก่อน หรือเฮ็ดแนวใด ถามเขามันชัดเจน เวลาป่วยมา จั่งบ่หลงเด้ครับ เดี๋ยวหลงไปของเก่า เดี๋ยวไปของใหม่ ย้ายบ่สำเร็จ ยังอยู่หม่องเก่าอยู่ เสียเวลาครับ โรคภัยไข้เจ็บมันบ่รอเด้ แม่นบ่ครับ ทั้งนี้ในปี 2568 มีสถานพยาบาลที่ให้บริการทางการแพทย์อยู่จำนวน 271 หม่อง แยกเป็นสถานพยาบาลของภาครัฐนะครับ จำนวน 174 หม่อง แล้วก็ของเอกชนอยู่ 97 หม่อง ในการเปลี่ยนสถานพยาบาลในแต่ละเทื่อนะครับ ประกันสังคมเพิ่นขอแนะนำให้ผู้ประกันตนเลือกด้วยตนเองเด้อครับ บ่แม่นเขาบอกว่าหม่องนี้ดี หม่องนี้ดี หม่องนี้ดี เฮาเลือกด้วยตนเอง บ่ต้องไปเชื่อไผ ให้คำนึงถึงความสะดวก ความพึงพอใจ และก็ประโยชน์ในการขอรับการบริการทางการแพทย์ แล้วก็สถานพยาบาลที่เลือกจะต้องเป็นสถานพยาบาลในจังหวัดที่ผู้ประกันตนทำงานอยู่ เฮ็ดงานอยู่อุบล สิไปเลือกอยู่เชียงใหม่บ่ มันบ่แม่นเด้ ป่วยมาท่านสิไปจั่งใดเชียงใหม่ แม่นบ่ล่ะ มันขัดต่อความเป็นจริง ก็เลือกอยู่ในอุบล อยู่สงขลาก็เลือกอยู่ในสงขลา มันมาเลือกอยู่อุบล มันมาบ่ได้ เวลาน่ะมันยากครับ หรือใกล้ที่พักอาศัย เขตรอยต่อของจังหวัดดังกล่าว อยู่ใกล้ๆ กันนะ เว้าง่ายๆ ซะ อยู่รอยต่อนะครับ แล้วก็มีจำนวนผู้ประกันตนที่เลือกใช้บ่เกินจำนวนที่สำนักงานประกันสังคมเขา กำหนด บางเทื่อโรงพยาบาลนี่เลือกเต็มเลย บาดนี้คิดถึงความเป็นจริงเนาะ เวลาป่วยมาพร้อมๆ กัน หมอพยาบาลก็รับมือบ่ไหวเลยครับ ท่านอาจจะซ้าเสียเวลา เขาก็เลยกำหนดว่า เอาลิมิตไว้ส่ำใด เอาจำนวนส่ำใดให้พอดี ตั้งแต่มันก็เต็มเหมือนกัน ท่านก็ต้องเลือกโรงพยาบาลอื่น แม่นบ่ล่ะครับ เพราะว่า มันจะบ่สะดวกนั่นนะ นี่เพิ่นแนะนำมานะ สำหรับผู้ประกันตนตามมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ที่บ่สนใจที่จะเปลี่ยนสถานบริการ ก็ใช้หม่องเก่าไป บ่อยากเปลี่ยนก็อย่าเปลี่ยนครับ แล้วแต่ท่าน ก็บ่ต้องเปลี่ยน แต่ว่าถ้าอยากเปลี่ยนก็ฟ้าวดำเนินการแบบที่ผมได้เว้าให้ฟังมาแล้ว ก็ใช้ของเก่าไป ก็คือว่าโรงพยาบาลเก่า โอ้ พยาบาลใจดี คุณหมอเว้าม่วน แม่นบ่ครับ ที่จอดรถจอดราสะดวกสบาย บ่แม่นจอดเทื่อละ 200 เด้ โรงพยาบาลบางหม่องจอดเทื่อละ 200 เด้ครับ คือเฮาไปแล้วบ่มีหม่องจอด เฮาเลยจอดหน้าโรงพยาบาลที่เขาทาขาวแดงไว้ คราวเดียวตำรวจก็มาล็อกล้อ ออกมาก็เสียเงิน 200 ครับ ก็เอิ้นจอดแพง นี่ก็บ่ไหวเด้ครับ ไปหาเทื่อ 1,000 แล้วไปตรวจสุขภาพ บางเทื่อมันต้องไปดูเด้ หมอนัดไปก็เทื่อละ 200 200 โรงพยาบาลบ่ได้เก็บดอก แต่ว่าตำรวจเขาออกใบสั่ง ท่านไปจอดผิดหม่อง เบิ่งดีๆ นะครับ ว่าเขาทาขาวแดงหรือขาวดำ จอดได้จอดบ่ได้ โดยเฉพาะโรงพยาบาลสรรพสิทธิ์นี่ครับ ที่จอดรถก็น้อยหน่อย บ่มีหม่องสิจอด ไปจอดในวัดคันละ 10 20 บาทก็เต็ม คนอ่างกันบ่มีหม่องจอด จอดซะเลย บางคนบอกว่าเอาละ สิเป็นสิตายแล้ว รอบ่ไหวแล้ว 200 ก็ 200 แล้วเสี่ยงดวง ถ้าออกมา ตำรวจยังบ่ล็อกล้อ เขียนใบสั่งก็รอดไป ฟรีไป แต่ว่าถ้าเพิ่นล็อกล้อก็จำใจจ่าย ขี้คร้านย่างไกล จ่ายไป 200 เลิกกัน แม่นบ่ครับ ก็แล้วแต่ท่านนะครับ แล้วแต่เป็นทางเลือกนะครับ เป็นทางเลือก อันนี้เว้าให้ฟังซื่อๆ เอ้า อันนี้ก็เรื่องการที่ประกันสังคมเพิ่นแจ้งมา เกี่ยวกับเรื่องการเปลี่ยนสถานพยาบาลปี 2568 สำหรับผู้ประกันตนครับ ตามมาตรา 33 แล้วก็มาตรา 39 ถ้าโรงพยาบาลเก่าดีแล้ว บ่ต้องเปลี่ยนนะครับ บ่ต้องเมื่อย